Hamutuk ho editór jornál, Cristógono Magalhães. Loron di'ak, editór. Loron di'ak. Sin, editór bele informa en jerál, hahú husi pájina, edisaun, publikasaun edisaun ohin loron nian, hahú husi pájina dahuluk to'o pájina ikus nian. Di'ak, publikasaun ohin loron ninian, iha Jornál STL edisaun kinta, 28 de maio. Iha loron kinta ida-ne'e, iha pájina primeiru, títulu ida ne'ebé mak STL foti, sai hanesan HL ba ohin loron, ne'e mak deputadu 40 aprova estende estadu de emerjénsia. Agora, tuir informa iha pájina segundu, pájina STL ninian, iha ne'e la te'in, tasu fahe ba rua. Iha pájina 4, iha ne'e Faustino kontinua lidera KKFP. Iha 5 ninian, kazu hipertensia iha Klínika Bairru Pité aas. Iha pájina 11, Taur simu rezignasaun CNRT, troka iha ona. Ida-ne'e mak notísia importante sira ne'ebé mak ohin fó sai iha Jornál STL, iha kada pájina ne'ebé mak ha'u mensiona. Di'ak, editór, hanesan ohin STL foti liu ho tópiku ne'ebé mak sai ba iha headline, katak deputadu 40 aprova estende estadu de emerjénsia. No mós Taur lamenta, karik ida-ne'e ita-boot bele esplika to'ok, atu nune'e ita-nia maluk lee-na'in sira atu bele komprende kle'an de'it. Di'ak, liuhusi sesaun plenária estraordinária horisehik, iha bankada haat mak hola parte iha debate ba estensaun estadu de emerjénsia ba dala tolu. Agora, iha debate ida-ne'e la marka prezensa mós bankada tolu. Bankada tolu ne'e mak hanesan CNRT, UDT, UDT barra FM, PUDD. Bankada tolu ne'e mak la marka prezensa. Agora, depois de rezultadu finál, wainhira iha aprezentasaun Primeiru-Ministru ninian, kona-ba Taur lamenta, nia lamenta tanba iha debate estensaun estadu emerjénsia ne'e, bankada CNRT la hola parte iha debate plenária estraordinária ida-ne'e. Ho ne'e mak horisehik iha loraik, liuhusi votasaun ne'e, maioria deputadu mak hili atu estende tan estadu emerjénsia ne'e ba fulan ida tan. Agora, husi rezultadu ida-ne'e, ne'ebé mak horisehik fó sai, iha a favór 40, kontra ida, abstensaun zero. Agora, deputadu na'in 24 mak la marka prezensa. Ne'e husi bankada CNRT ninian, tanba ne'e mak horisehik sira halo kontajen, sira ko'alia dehan abstensaun 24. Ne'e husi parte CNRT ninian. Agora, objetivu husi aprezentasaun horisehik ne'ebé mak sira halo, hodi halo, deside estende tanba, sira haree ba iha ita-nia nasaun viziñu, liuliu Indonézia, liuliu iha Kupang, Atambua, tanba númeru Covid ne'ebé mak aas no ema mate ne'ebé mak, númeru mate ne'ebé mak aumenta ba beibeik. Ho ne'e, lideransa sira deside atu halo estensaun ba fulan ida tan, hodi halo kontrolu ba iha ita-nia moras ida, hodi halo prevensaun ba iha Covid labele atu kontinua akontese fali. Tanba ita hatene katak foin lalais ne'e, Sentru Integradu Jestaun Krize deklara ona katak, mezmu ke moras ne'e laiha ona, Covid iha Timor laiha, maibé prosesu prevensaun ne'e mak sira kontinua hala'o nafatin para hodi nune'e COVID ne'e labele tama dala ida tan hodi hamate tan ita-nia povu. Di'ak, obrigada, Soli. Ita hakat ba pájina dahuluk nian, pájina daruak nian, katak la tein, tasu fahe ba rua. Karik ida-ne'e bele esplika took ona ba. Di'ak, sin, títulu interesante, iha pájina 2, títulu interesante tebes, tanba ita hatene katak asuntu ida atu forma uma-kain, feen ho la'en, ka família ne'ebé mak kazada, ne'e parte ida ne'ebé mak integradu iha ema bolu dehan forma uma-kain. Tanba feen ho la'en mak ema foin bolu dehan kazadu, ne'ebé mak iha uma ida nia laran. Agora, iha títulu ne'e hateten katak la tein, tasu fahe ba rua. Ida-ne'e iha liuhusi saida mak STL deside ne'e, ita haree katak lezada ho inisiál SG, mana ida ne'e inisiál, simu agresaun husi nia la'en. Tanba arguidu, nia la'en arguidu ho inisiál GF, tanba nia fila husi fatin de servisu, momentu ne'e, nia feen, nia ho kondisaun hamlaha ka hamlaha hela, nia feen seidauk tein hahán ne'ebé mak wainhira nia sai husi fatin servisu atu han. Ho tendénsia ida ne'ebé mak nia haree katak depois nia sai servisu nia haree buat ruma seidauk kompletu, hahán ne'ebé mak seidauk iha meza leten. Entaun, lezada ho inisiál GF sente triste tanba depois nia fila servisu buat ruma ne'ebé mak iha meza leten laiha, ho ne'e depois mak nia feen foin atu hola manu-tolun hodi bá tein. Ho razaun hirak ne'ebé mak nia feen halo ne'e, lezadu GF sente la satisfás no tuku rahun tiha tasu ne'e hodi fahe ba rua. Ida-ne'e mak notísia ba iha pájina 2 ninian, tanba de'it la tein, la'en sente triste no la'en hirus hodi harahun tiha tasu ne'e fahe ba rua. Di'ak, obrigada, Doutór. Ita kontinua ba pájina datoluk nian, maibé ita haree nakonu publisidade. Hodi nune'e ita hakat ba pájina 4, dahaat nian, katak, ho nia, katak Faustino kontinua lidera KFP. Karik, ita-boot mós bele esplika took ida-ne'e atu nune'e bele kle'an liután. Di'ak, horiseik dadeer, governu liuhusi sorumutu Konsellu Ministru aprezenta ona, aprova ona rezolusaun ne'ebé mak hato'o husi rezolusaun governu nian ne'ebé mak aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi deside kontinua tan Faustino ninia mandatu ba tinan lima, hodi lidera nafatin Komisáriu Funsaun Públika ninian. No tanba ne'e, horiseik liuhusi Konsellu Ministru deside estende ba tinan lima tan. Agora, iha, ba kestaun ida-ne'e, liuhusi aprova projetu, projetu governu ne'ebé mak aprezenta husi Estadu, dala ruma Primeiru-Ministru mós haree katak Faustino Cardoso, nia ema ida ne'ebé mak bele atu kontinua lidera nafatin Komisaun Funsaun Públika. Ida-ne'e mak, ho ne'e mak liuhusi projetu ne'e, projetu governu ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nafatin deside Faustino Cardoso hodi lidera Komisaun Funsaun Públika. Di'ak, obrigada. Ita hakat ba pájina dahuluk nian, saúde. Kazu ne'e mai foti ho nia judul katak kazu hipertensaun KBP aas. Ida-ne'e, ita-boot bele esplika took karik ida-ne'e nune'e, Pak? Di'ak, ida-ne'e ita tama ona iha parte pájina saúde nian. Sin. Ne'e iha Klínika Bairru Pité, iha Klínika Bairru Pité ne'e rejistu kazu hipertensaun KBP ne'ebé mak aas. Agora, liuhusi rezultadu entrevista, Sin. Ne'e husi ho manager Klínika Bairru Pité. Nia hatete, señór Inácio ne'e hatete katak durante iha estadu emerjénsia ne'e, kada fulan moras ne'e la'ós tun, maibé moras ne'e aumenta tan de'it. No tanba ne'e sira nafatin halo tratamentu ba iha moras sira-ne'e. Maibé nia hatete dehan, durante ne'e moras ida ne'ebé mak aas liu iha Klínika Bairru Pité ne'e mak moras hipertensaun ne'e. Tanba ida-ne'e mak númeru aas. Maibé iha parte Klínika Bairru Pité ninian, sira hateten katak sira fó ona mensajen ba komunidade sira, liuliu konsumu ai-han orgániku ne'ebé mak bele proteje ita-nia saúde, no bele kuida ita-nia saúde, atu nune'e moras sira-ne'e labele hada'et ba ita-nia isin. Di'ak, obrigada. Ita hakat ba pájina ida-ne'e, ba ida-ne'e ita mós, maibé ita haree nakonu ho publisidade. Ho ida-ne'e, ita kontinua mai iha pájina ualu mós nakonu ho publisidade, no mós mai to'o sia mós nakonu publisidade, 10 hanesan, maibé ita kontinua langsung mai iha pájina 11 katak, Taur simu rezigna an husi CNRT. Maibé ita bele esplika mós uitoan kona-ba ne'e? Di'ak, iha loron segunda foin daudauk ne'e, ita ligadu ho títulu iha pájina 11 nian, Taur simu rezignasaun husi CNRT, troka iha ona. Agora, iha loron segunda foin daudauk ne'e, iha membru governu na'in-lima husi, hatama ona karta rezignasaun. Membru governu na'in-lima ne'e mai husi partidu CNRT ninian. Tanba antes ne'e iha loron sábadu, estrutura partidu CNRT deside ona, liuhusi konferénsia imprensa, atu haruka nia membru sira ne'ebé mak asume hela kargu ka pasta iha oitavu governu, atu husik hela kargu ida-ne'e, tanba CNRT deside rezigna an ona husi oitavu governu. Tanba ne'e, iha loron segunda ne'e, iha membru governu na'in-lima ne'ebé mak deside hatama ona karta rezignasaun ba iha Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Nune'e mós, husi Primeiru-Ministru rasik, sira iha ona, iha, atu sira deside dehan atu viabiliza governasaun oitavu governu ida-ne'e. Sira iha ona ema kandidatu hirak ne'ebé mak atu troka ho membru partidu CNRT ne'ebé mak rezigna an ona de'it. Agora, iha fali, iha ne'e iha para ha'u koko atu fahe mós informasaun ba iha maluk haree-na'in sira katak iha notísia ida ne'ebé mak interesantes, ya, interesantes. Interesante. Tebes. Sin. Ne'e ita ko'alia kona-ba traballadór 37 lakon servisu. Iha pájina 11 ninian. Maibé sai preokupasaun mai editór sira mak ita ko'alia kona-ba traballadór, wainhira nia lakon servisu, tenke iha sindikatu balu ne'ebé mak atu halo advokasia ba traballadór sira-nia direitu. Maibé husi notísia ne'ebé mak fó sai ba iha pájina ohin ninian, kompañia Kmanak Supermarket hasai ona traballadór 37. Agora, será que ita revee fila fali ba iha statement husi Sekretáriu Estadu Formasaun Empregu? Sira hateten katak durante estadu emerjénsia, na'in ba kompañia sira, ema ne'ebé mak fó servisu ba traballadór sira, sira labele hasai traballadór durante períodu estadu emerjénsia. Maibé realidade ida-ne'e akontese. Agora, iha parte balu, ita haree katak ohin iha notísia ne'ebé mak fó sai husi STL ninian, sosiedade sivíl liuhusi AJAR mak bá halo fali advokasia ba iha traballadór sira. Agora, será que iha ita-nia lei laborál ne'e hateten katak traballadór sira wainhira hetan kazu ruma, hetan problema ruma, sira bele bá rejistu iha sindikatu ne'ebé mak sai hanesan sira-nia mahon, hodi bá halo advokasia ba sira-nia kazu? Agora, iha kestaun ida-ne'e, tanbasá mak sai preokupasaun? Tanba ita haree fali sosiedade sivíl mak bá halo fali advokasia ba iha kazu traballadór ninian. Maibé sindikatu sira la hatene sira-nia funsaun atu halo saida. Agora, ida-ne'e mak notísia ida-ne'e ohin dehan interesa ba ita, dehan notísia di'ak tanba ita bele publika sai ona ba iha públiku katak sosiedade sivíl asume fali kargu sindikatu ninian hodi bá rezolve kazu traballadór ninian. Signifika saida mak konsagra iha ita-nia lei laborál ne'e, sindikatu sira la halo tuir. Maibé sindikatu sira la akompaña prosesu ne'e, husik haree, no sosiedade sivíl sira mak halo fali advokasia ba. Ida-ne'e mak halo fali advokasia ba kazu laborál. Tuir loloos, sosiedade sivíl sira bele nafatin halo advokasia, mas prosesu ida kona-ba disputa laborál, sosiedade sivíl sira la iha direitu atu hola, atu bá rezolve. Tanba ida-ne'e mak sai preokupasaun, tanba sindikatu sira-nia funsaun durante ne'e, ita haree katak mosu kazu barak mak iha, maibé sira nunka atu rezolve. Tanba ida-ne'e hanesan notísia ne'e ba ita interesante tanba iha durante estadu emerjénsia ne'e, SEFOPE deklara tiha ona katak labele halo pemecatan ka hasai ema husi fatin servisu. Agora, preokupasaun mak ne'e, husu ba sindikatu sira atu akompaña prosesu ne'e to'o estadu emerjénsia ne'e, hodi haree kompañia sira labele hasai tan traballadór sira husi fatin servisu. Se wainhira ida-ne'e mak akontese, sindikatu mak mosu sai hanesan vanguarda ka, hodi defende traballadór sira-nia direitu iha tempu estadu emerjénsia ida-ne'e. Tanba traballadór sira liuhusi saida mak sira halo, servisu iha fatin ne'ebé mak kompañia sira fó servisu, sira buka osan ne'e la'ós atu bá, maibé sira atu sustenta sira-nia nesesidade moris uma laran nian, liuhusi servisu ne'ebé mak sira hetan ona. Ne'ebé, se wainhira kompañia mak hasai ona sira, oinsá sira bele atu nesesita sira-nia uma laran, wainhira sira la iha ona servisu? Di'ak, obrigada, ida-ne'e de'it ba ita to'o ba iha pájina ikus. Maibé ita kontinua nafatin ba iha programa editoriál ba edisaun ohin nian ne'ebé mak ohin STL foti katak husi ami ho nia tópiku katak povu hein nafatin subsídiu husi governu. Ari, ita-boot bele esplika uitoan kona-ba povu nia, povu hein nafatin subsídiu ba governu ne'e? Di'ak, husi editoriál ohin nian, husi ami, nia títulu ne'e kapás, povu hein nafatin subsídiu. Sin. Tanba ita hatene katak antes ne'e, iha períodu estadu emerjénsia dahuluk, governu, liuhusi ninia membru, ministru sira, sekretáriu seguransa sira, sekretáriu estadu sira, deside ona atu fahe subsídiu 100 dólar ba kada uma-kain. Maibé, rezultadu to'o agora seidauk implementa. Sin. Estensaun estadu emerjénsia ne'e ba dala, implementa ba dala tolu ona. Agora, realidade promete no promesas ne'ebé mak sira hato'o iha períodu primeiru nia rezultadu to'o agora seidauk iha, tanba ne'e mak povu nafatin hein nesesidade governu. Agora iha parte balu povu sira mós kestiona katak será governu sériu ka lae atu realiza promesa ka promete hirak ne'ebé mak sira ko'alia dehan kada uma-kain sei simu 100 dólar. Agora horiseik fali iha debate iha plenária ne'e, iha dehan, husi bankada, husi iha uma fukun Parlamentu Nasionál, i bankada CNRT konsidera governu nia promesa ne'e promesa mamuk. Tanba durante implementa estadu emerjénsia husi inísiu to'o agora, ne'e ba dala, estende tan ba dala, fulan ida tan ba dala tolu, subsídiu de 100 dólar la iha. Entaun parte husi CNRT ninian konsidera katak saida mak oitavu, desizaun saida mak oitavu governu deside hodi fahe subsídiu 100 dólar ne'e dala ruma ne'e hanesan promesa de'it. Ya. Obrigada barak, editór. Di'ak, maluk sira, ita to'o ba ne'e de'it programa editoriál ba edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada wain i adeus.